Bambu kuma, kamela be, panga de la be otolo, bambu la kuma ka tie, ato, ke da ke kuma. Wa sécurité ka la Shenga, osha sécurité, we ko kongada, osha Monseigneur honneur, atulu kande tsho motolo, ha ka olongo se, mutuka ka olongo se. Lawane teko l'oshwa l'odjolo, oshilako la hapula kila lo lolongo. Lawane teko l'oshwa lo djo. Ɛlɔ aso ngande protocole ngande akanyasha di laso. Akalɔngɔsɔ di owandji shɔ oma mba lane, ndo shɔ bokonya polo la Shenga. Oh, loki poyi? Loki poyi kaka takalɔngɔsɔ dia owandji mɔtshɔ loki poyi kɛnɛ, polo la Shenga. Kema etale efula, hambuli ki etale? Koyanga eko etale, sho takayalɔngɔsɔ dia shɔ mɛmba ashɛso polo la Shenga, ko nde mɛna la Shenga. Dikambo dɔlɔlɔ efula. Dikambo dɔlɔlɔ efula, ko kɛ mɛtɛ. Ɛlɔ. Ane teko l'ewandji wa groupe amɔ. Teko la malu, wandjolonga mukundji. Owandji oma l'Ehunga. Owandji oma laka, owandji oma laka Olambo, owandji panganga l'Olambo, so di l'Olambo. Wanjo malakoi, wanjo malakoi. Pe koi boche, o kole kike ga so kanjo. Wakaye, weko l'okonga, paka konga tsho kumelo wa episkɔpɔ, weko konga. Wanjo kolo mame malakoi ya ne. Ya ne, teko owandji pangango, so di l'Olambo. Iko owandji nongo tamba oma l'Ehunga kilomɛtrɛ 150 oma lane. Oso da kiso soka polo leso, ni mo edo se ni ko ki efula. Ala ngo teko lo wandjolonga, wandjolonga. La ko, mo ka. Wandjokonga owandji Monseigneur, atwa weho la weho, atwa ana wa kalasa. Wakaye efula ndjokonga, protocole la notabilité ya lane. Wakaye weho wa anto tshɛ weho la weho ndjokonga episkɔpɔ yatsho la nde otsha la Shenga. Wandjolonga ndoni. Eko groupe ka Shenga, groupe ka Tolongo, groupe ka Kimeni. Ɛlɔ. Ɛlɔ tshɛ, eko ngiloto i. Ɛlɔ, ngiloto. Ɛlɔ. Ka nyo te data famille. Ɛlɔ. Ɛlɔ. Lane ndjolongola owandji Monseigneur. Ɛlɔ, mututu chevwa. Cortège ka mututu lane velele. Ngelele. Kawo, kambola dimɛna efula. Kawo laso? Ɛlɔ. Nɛ otsho cortège? Ɛlɔ. Kawo. Directeur yakiso tshɛ, wa préfet, mbakaye lana ndjokonga owandji Monseigneur, mba k'ahole tshɛ wa territoire yakiso ka Lubefu ndo oma laso. Ngɛ anto weho la weho tshɛ, wa directeur, wa préfet bwa ne. Yakaye ana ndjokonga owandji Monseigneur. Ni mala. Iwe paka dolenga koi. Kema onde wa politicien tshɛ. Tshɛ, politicien tshɛ. Tshɛ, me. Okundji akanga la fief électoral yaki nde. Aye ndo ohilo otale. Tanga chole. Olo shila lo djo. Kila lo bu. Unge na hanga atu tshɛ. Balomba asua to aki sho tshɛ. Otule ya tili ko nu silube. Otule ya tili ko ada participer au développement de Lubefu. Yakatila ko ma tsha la Shenga. Paka we ko tole ko. Ono ko kime na ndile no nyame ni sabata iko taselo selo. Yaso. Lo djo. Aso. Sanga ti ko i mo ko ko ta kula ka lo kila lo. Amaya ke ambokɛna. Ina. Iya yo, iya yo, owandji. Omumbula mbokɛna. Tuwaiwa yonse bagage. Alignés là. Garde à vous. Immobile. Monseigneur l'évêque de Tshumbe, les éléments de la Police nationale congolaise, sous-CIAT Shenga, CIAT Lubefu, sont rangés pour vous accueillir et vous rendre honneur à l'occasion de votre visite pastorale ici chez nous. Je vous invite à passer les troupes en revue. Le commandant de troupes, Jean-Grégoire Wangasongo. Revue terminée. Armes au pied. Chef du groupement de Songo, chef Olenga Joseph, chef de l'ensemble. Chef de groupement, président Pascal Olenga. Chef du groupement de Nyakushi Aolambo, chef de l'ensemble. Chef du groupement Aïlon. Moi, le président. Kutime dimi hale ukila ka wate. Tambokoma lo lowangelo ka Shenga. Tambokoma la Shenga.